Waysa upina pachawan kallarishka kay Tena raymi, 463.º año de fundación, capital de la waysa, ishpingo y canela. Loor a Tena querida. Suma tuta wasa waysa ishpingo warmikuna, deseamos éxitos a cada una. Sisa Sonia Yumbo. Umbota jandiya warmikuna sumakta tushusha yallichichun kay waysa upina pacha. Loor a Tena. Tutamanta tarishalla waysa mangara timpuchin. Tutamanta tarishalla waysa mangara timpuchin.